Kuchustaj u nuk'ich ach tu yolb'al ixil tetz tenam K'usal. Aprendamos los números ordinales en idioma ixil en la variante de Cotzal. B'axa. Primero. Ka'b'. Segundo. Toxva'. Tercero. Kaava'. Cuarto. To'va'. Quinto. Vajaj. Sexto. Jujva'. Séptimo. Vaaxaj. Octavo. B'elu. Noveno. Lave'. 10.º. Junlave'. 11.º. Kab'lave'. 12.º. Oxlave'. 13.º. Kaalave'. 14.º. O'lave'. 15.º. Vajlave'. 16.º. Jujlave'. 17.º. Vaaxajlave'. 18.º. B'elelave'. 19.º. Vinqil. 20.º. Uma'l u tzumb'al ni taq' el u Jejleb'al Yolb'al K'uykumam Ixil.